Conversamos. Di ñöhu̱. Hinga ma nju̱nthe. Gi ne ga ñöwahu̱? Xi nꞌañꞌu̱, hinꞌö. Hindi pe̱tsꞌi ar pa. Nubya xti nxui, nuna ar xuña ga ma̱he nꞌa tha ar döngo har ngu ar Pancho nu Puebla. Gi ne ga ma̱hö? Hö, di nega. Pe hindi pe̱tsꞌi ar pa. Ne te mo gi pe̱bya nuna ar xuña? Nunar nxuña ga ma mpe̱fi. Gar nꞌa hogu bötsi. Gi mpe̱fi gatho ar pa. Hö, ꞌbu̱ ya xudi, ꞌbu̱ ya nde, ne ꞌbu̱ ya xui di nxa̱di ar hñöhñö. Gi ma Mꞌonda? Hinꞌö. Nupya ngutꞌa ga maga Nsantiago. Ne gi ñö ar hñöhñö nuꞌbu̱? Majwani. Ya ñöñhö mö: otho ya tsꞌe̱di, hinte gi töhö. Di neꞌi gi pe̱ꞌtsi xingu ar nthogi xiño.